Chung kuplai ongnai sasa, chini kha bising wo boito tong ou. Chung kuplai ongnai sasa, chung kuplai ongnai sasa. Tini 27 December 2021 saltheh wo TPF Udaipur Division bai khe ye keha panda sungsa yag ha. Keha ro panda wo narwai houhgra ong ye phai ye mai yag phai ha TPF ni Central Youth Committee ni ASG Bromnang Khogendro Reang no khoh ye tre gbangma CWC, CEC, akhe division ni leaders rao. Bo panda ni bsing deing yo ha tei dopha ni bo panda wo bsaoh yaphaih ye choba khe nai hing ye gbangma party no yak kar ye TPF wo yapri se phaimo ni kautma kasa phai ha. Bo ha akhe dopha no Tripura ha no surrender khe ya kho hing ye TPF ni president Miss Patal Koina Jamatia ni mkhu deing yo khorang baihkhouhmo no TPF ni khorang no yachaoh ye lugo rao TPF no chuba yag nai akhe ha tei dopha ni baoh ye boi choba khe naima hing ye yapri se lai phaimo ni sapap tang kasa phai ha. Smai TV ni kautma thumnai rao ni deing yo. Isor ni mung bai swmai tango, Tiprasa tei Tiprasa Borok dopha no phatar ni yak ni biyokna bagwi TPF ni mungwi je motha achaikha, o motha ni samung tei naharmung no hamjagwi, chajak sogwi TPF ni sengkrak adong hwnwi ani sak no gosekha tei TPF ni raida no songwi koksoi no narwgwi dopha yoksama tei thangsama chobao khatijaknai kok no khatiwi, sajaknai kok ani chukmasing kha bai khuk bai tangwi thangnai hwnwi tini ni simi ang swmai bai gosewi nakha. Long live TPF! Long live! TPF! Long live! PK madam! PK madam! PK madam! Illegal migrant! Go back! Illegal migrant! Go back! Illegal migrant! Go back! Bangladesh! Go back! Bangladesh!